لائٹنگ جیڑی سجاوٹ ہوئی ہے، اس جگہ ہوئی ہے بازار سجاوٹ، باقی ہور کوئی تکو تساں سجاوٹ نظر نہیں اچھنی۔ جس طرح جا بنایا نے، اے چھتری بنائی ہے نے، تساں اے تکو مختلف کلر نی لائٹنگ ہوئی ہے۔ پتہ لگنا ہے فہاڑا ہے، فہاڑا نہیں ہے، تساں تکو اے ٹریکٹر نا ٹائر ہے، ٹریکٹر نے ٹائر کی انہاں رنگ کیتا ہے۔ کم نو کرائی رہے۔ کم کرائی رہے۔ بس کم کرنے پے ہاں۔ او تو کتھو کتھو عوام اچھنی پئی کم تکنے، تساں اتھا بیٹھے ہوئے ہو۔ اچھو، انہیں کم کرائی جاؤ۔ اچھو، اچھو۔ ثواب لبھسی ہے، کم کراسو ثواب لبھسی ہے۔ استاد جی تساں وی اچھو نا۔ اے کیا نسنے پے ہو سارے؟ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساڑی خدمت چ ایک اور نئی ویڈیو کنے حاضر ہاں جی۔ اج اساں موجود ہاں جی چھتروہ نے مقام پر۔ تے کافی دیہاڑیاں سوں اساں کوشش کری رہے ساں کہ چھتروہ جائی اساں ویڈیو بنایاں۔ ذرا میلاد نے دیہاڑے شروع ہوئی گئے، عید میلاد النبی نی آمد آمد ہے، دو دیہاڑے رہی گئے۔ ذرا جیڑا میلاد نا کم ہویا سی، ہن کلوزنگ ہونی پئی اس نی۔ تے دو دیہاڑے جیڑا کم رہنا، او سارے کمپلیٹ ہی کرساں۔ تے اتھا تساں تکی سکنے او، کم شم ہوئی رہیا۔ لائٹنگ وغیرہ جیڑی ہے، او اساں چیک کراساں تساں کی کہ اتھا چھتروہ نے مقام پر کتنی اک لائٹنگ ہوئی چکی ہے، تے ہور جا کیڑا کم رہنا۔ تے بیک سائیڈ تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے جی لائٹنگ۔ اے لائٹنگ جیڑی ہے نا جی، اس طرح جا بنایا نے، اے چھتری بنائی ہے نے۔ تے تساں اے تکو مختلف کلر نی لائٹنگ ہوئی ہے، اپر لڑیاں جائی رہیاں، نیچے انہاں زمین پر اس طرح گولائی چ لائٹاں سٹاں دتیاں، تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو پیش کری ہے۔ تے باقی ادھر اساں ادھر پھرو، تساں کی سائیڈاں پر نظر آئی رہی ہوسی ہے جی، انہاں لائی ہوئی ہے باڑ نما چیز، اتھا لائٹنگ شائٹنگ ہوئی ہے۔ باقی اے جو چیز بناسن نا، اسی پہاڑ شاڑ بناسن، اساں نیچا تکو ہے، تے تساں کی نظر آئی رہی ہوسی بوٹا، اے جو بوٹا ہے نا پھلاں نا، نال ہی تساں کی نظر آئی رہی ہوسی تار، تار شار وی جائی رہی ہے۔ ذرا جا کم جاری ہے، اتھا بعد اس نے اپر لائٹنگ شائٹنگ کیتی جاسی ہے، جس طرح لوک آسن نا راتی اسی تکسن نا، تے پتہ لگسی ہے دوروں کہ اتھا واقعی کوئی بوٹے شوٹے لگے ہوئے۔ تے باقی اساں تکو ہے، تے تساں کی نظر آئی رہی ہوسی فوارہ۔ فوارہ اس ویلے جا بنی رہیا، اے تیار نہیں ہے، ذرا کچھ دیہاڑے رہنے، دو دیہاڑے رہنے عید میلاد النبی کی، تے اے آخری دیہاڑے چ سسٹم تیار ہوسی ہے، تے باقی ساڑے پاپے ہور لگے ہوئے کم شم کری رہے، تے او بزی ہے اس ویلے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہاں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ وعلیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ فیضان۔ رمضان؟ فیضان علی۔ فیضان علی۔ کہہ کری رہے سو؟ بس لائٹنگ لانے پے۔ لائٹنگ لانے، تساں تکنے ہو یا کم کرائی رہے ہو نال؟ اج اساں نا کم کونی، کل کیتا تھا۔ اج تے ریسٹ کری رہے ہو تساں؟ ریسٹ کری رہے۔ تے گھر جی کھٹا ہوسے، اور تساں اتھا آئی گئے ہو تے انہاں آیا ہویا اسی نے کھٹا جی سو، فیر اتھا آئی گئے ہو تے کم تک کرائی رہو انہاں کی۔ نہیں کم کرانا اج، فیر کسا کم مکسی ہے؟ کم مکی جاسی۔ مکی جاسی۔ فیر ٹائم زیادہ لانا پیسی، اگر تساں 10 بجے جانے سے فیر 12 بجے جانا پیسی ہے۔ منظور ہے فیر؟ صحیح ہے۔ ہاں جی استاد جی، تساں نگرانی کری رہے ہو، کم نو کرائی رہے؟ کم کرائی رہے۔ بس کم کرنے پے ہاں۔ او تو کتھو کتھو عوام اچھنی پئی کم تکنے، تساں اتھا بیٹھے ہوئے ہو۔ استاد جی اچھو، انہیں کم کرائی جاؤ۔ اچھو اچھو، ثواب لبھسی ہے، کم کراسو ثواب لبھسی ہے۔ استاد جی تساں بھی اچھو نا، اے کیا نسنے پے ہو سارے؟ اچھو نا جی، ہیلو، او انہیں کم کراؤ نا، نکے مڑے، اے عوام نہیں اتھا کھلنی، تکی جائی نسی جانی سوئی تھا۔ اور استاد جی؟ شاکر۔ تساں ناں کیا؟ شاکر۔ شاکر۔ تساں بھی ریسٹ پر ہو اج؟ جی، نہ، ریسٹ پر نہ۔ ویسے ہی آئے ہو؟ ہاں۔ ہاں۔ لائٹنگ میں نے۔ اچھا، لائٹنگ تساں کیتی ہے؟ جی، میں نے۔ ذرا بند کیا آیا؟ اے ذرا وہ۔ کنیکشن نہیں جا کیتا نے؟ ہاں۔ ویسے بند کیاں کیتا نے راستہ یہ لا؟ اے اندر گائیاں جانیاں، لٹا رہا کوئی۔ راتی کڑیاں گائیاں جانیاں جی، راتی میں ہی اتھا ہن۔ او ویسے کتے شتے جانے اندر جی۔ کتے جے ننگھنا، اس تھلیوں ہی ننگھی جاسی۔ او کوئی نہیں اندر۔ کیا پتا ہور کوئی چیز آئی ہے۔ اچھا، مطلب اور کوئی بندہ ادھر نہ جائے، ذرا کم جیڑا کرنے پے ڈسٹرب ہونے، ذرا کماں فرق پینا کتھا۔ استاد جی، میں اندر جلیا تو موٹر سائیکل میں کھلائی جلیا، ٹھیک ہے نا؟ تے جے اگر موٹر سائیکل چان ہویا نا، ذمہ داری تساں نی ہے ساری۔ ٹھیک ہے۔ سمجھ آئی گئی؟ اس پر بھی پکا شک ہے، اس پر۔ تساں ڈنڈا رکھیا ہونا کول؟ ہاں، ماڑے موٹر سائیکل تساں نکلنی، اسی ناں پر مہربانی ہے۔ باقی اگے آئی جاؤ، تساں کی نیچے نظر اچھنا سی، پھل انہاں بنایا۔ راؤنڈ چ انہاں پھل بنایا، اندر جیڑی انہاں بنائیاں نا لیناں، او بھی راؤنڈ چ انہاں بنائیاں۔ اے پتیاں آخی سکنے۔ بعد چ کلر شلر دیسن بجری نے یا اور کوئی رنگ شنگ اسی پرسن، تے او ماشاءاللہ جسلے تیار ہوسی اس ویلے خوبصورت لگسی۔ ظاہر ہے اجا اسی تیار کری رہے سن، اس نے پر کم نہیں ہویا۔ تے باقی ہور بھی اندر چھوٹا جہا فوارہ ہے، او بھی بنایا نے، ظاہر ہے او بھی اجا آن نہیں ہے۔ سارا انہاں اجا سسٹم آن نہیں کیتا، ظاہر ہے مکمل ہوئی رہسی اس ویلے آن کرسن۔ تے باقی اے دوبارہ تساں تکو ہے، تے دوبارہ پر انہاں لائٹنگ شائٹنگ کیتی ہے۔ اے بھی اجا اس طرح مکمل نہیں، ظاہر ہے دیہاڑے دو چاہیے، اے باہنے سن کہ اساں جو کم کرنے آں، آخری دیہاڑیاں وچ کرنے آں۔ ظاہر ہے انہاں نے کم شروع کیتا، کوئی ہفتہ ہی ہویا ہوسی انہاں کم شروع کیتا۔ تے لائٹنگ بھی تساں تکو ایسی کہ مختلف کلر نی انہاں لائٹنگ کیتی ہے۔ تے باقی اس سائیڈ تکو ہے، انہاں راستہ بنایا ہوا، راستے نے کناریاں بھی انہاں لائٹنگ شائٹنگ کیتی ہوئی ہے۔ ادھر لائٹنگ جیڑی ہے او آف ہے، ادھر اجا کنیکشن دتا ہے انہاں، ادھر اجا کنیکشن نہیں دتا، اس نا کنیکشن دیسن ہے۔ اس نا ویو ہوسی ہے، ماشاءاللہ او بہت ہی خوبصورت ہوسی ہے۔ ظاہر ہے اتھا ہن اسی بھی کلر شلر کرسن ہے، کاہ شاہ لاسن ہے، کاہ جا لاسن ہے، رنگدار لاسن ہے، ساوا۔ ذرا پتہ لگسی ہے کہ واقعی اتھا کاہ لگا۔ تے اے اساں اگر چیک کراواں ہے، پوڑیاں شوڑیاں بنتیاں ہوئیاں۔ باقی او ڈرم ہے، تے ڈرم تساں کی نظر آئی رہیا سی، ڈرم نے نیچے کھڈا آ، تے کھڈے وچ مالے پانی ٹہسی ہے، مڑی اوپر جاسی۔ ڈرم نی مٹکا لگا، ادھر گھڑے لگے، ادھر مٹکا لگا، اتھوں او مالے پانی اوپروں ایسی ہے، نیچے جاسی، اتھا وچ مڑی واپس اتھا جاسی۔ اساں پارک وچ موجود ہاں، اساں کی اے چیز نظر آئی ہے، پتہ لگنا فوارہ ہے، فوارہ نہیں ہے، تساں تکو ہے، اے ٹریکٹر نا ٹائر ہے، ٹریکٹر نے ٹائر کی انہاں رنگ کیتا ہے، تے پتہ نہیں چلنا کہ اے ٹریکٹر نا ٹائر ہے یا کچھ اور ہے، پتہ لگنا سیمنٹ نی چیز انہاں بنائی ہے، تے اس پر انہاں رنگ کیتا ہے۔ باقی تساں اندر تکو ہے، پانی ہے، تے پانی اس ویلے تھوڑا ذرا انہاں رنگ تازہ کیتا، تے اس ویلے انہاں پانی پایا۔ تے پتہ لگنا گندا ہویا، تے باقی اتھا اے پارک شارک تیار جسلے ہوسی ہے نا، تے اس تو بعد جس طرح ویو ہوسی ہے نا، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگسی ہے۔ اساں لائٹنگ والے پارک وچ موجود ہاں، بیک سائیڈ پر تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی جی بوٹا، تے بوٹے پر انہاں لائٹنگ کیتی ہے، تے مختلف کلر نی لائٹ جائی رہی، نیچے جیڑی اس نی لائٹ ہے نا، او ساوی ہے، تے اوپر اس نے پتر تک اتھوں ذرا مختلف لائٹاں نکلنیاں، سوہے پتر ہوئی جانے، کدے ساوے ہوئی جانے، کدے نیلے ہوئی جانے، کدے پیلے ہوئی جانے، مطلب جیڑیاں جیڑیاں اتھے لائٹاں ہے لگیاں ہون نا، او ہر کلر نی اتھوں لائٹاں نکلنیاں۔ تے باقی اتھوں وی نال تساں تکو ہے، اے بوٹا وی انہاں لایا، نقلی بوٹا ہے، ذرا کپی تے آندا، اس پر انہاں لائٹنگ کیتی ہے۔ اے لائٹاں اجا آن نہیں ہویاں، جسلے آن ہوسن، اے بالکل اسے طرح لگسی جسا او لگی رہیا۔ تے باقی تساں ادھر تکو ہے، اے وی لڑیاں اتھا لگیاں، کچھ لڑیاں انہاں چھوٹیاں رکھیاں، کچھ لمیاں رکھیاں۔ ذرا انہاں ڈیزائن بنایا، جسلے ڈیزائن بناؤ، تے او لائٹنگ لگنی ہے، تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگنی۔ ادھر نال تساں ادھر اچھو، ادھر تساں کی نظر آئی رہے سن تھم شم۔ تے اے اجا تیار نہیں ہوئے، انہاں پر وی لائٹنگ شائٹنگ کرسن۔ جی ماڑے دوستو، اساں میلاد نی تیاریاں کم چیک کریے، اساں چھتروہ نے مقام پر موجود ہاں۔ اتھا تساں تکو ہے گلی شلی بنائی گئی نے، اتھا تساں تکو ہے چادراں شادراں انہاں لائیاں ہوئیاں، نال لائٹنگ کیتی ہے، جسلے لائٹنگ آن ہوسی ہے نا، اس نے اندروں جا کلر نکلسی، او ریڈ نکلسی، اگر تساں اگے اچھو، اتھا تساں کی چادر نظر جیڑی آئی رہی ہے، سبز نظر آئی۔ اتھا جیڑی لائٹنگ ہوسی ہے، جسلے لائٹنگ پیسی ہے اس پر، اس نا جا کلر نظر آسی ہے، او ساوا ہوسی ہے۔ تے باقی ہے، تساں تکی سکنے ہو، عوام اتھا کم شم پئی کرنی۔ السلام علیکم استاد جی، کیا حال ہے؟ اور سناؤ۔ ٹھیک ہے؟ سنبھالے، روٹی کون کھادی؟ نہ، نہ، روٹی کھائی ہوئی ہے۔ آواز نہیں نکلنی یار، سنا۔ آواز نکلنی ہے، اور سناؤ۔ اور سناؤ، کیا نام ہے ہمارے پاپے نا؟ محسن نام ہے۔ تے اتھا نے مقامی ہو؟ جی، جی۔ تے کتنے دیہاڑے ہوئی گئے تساں کی اتھا کم کرنیاں؟ تقریباً مہینہ ہونا پیا جی۔ مہینہ ہوئی گیا۔ تے کم کیا آخنے ہو، آخری دیہاڑی کی مکمل ہوئی جاسی ہے؟ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ تے کتنا کم رہی گیا؟ بس ٹھیک ہے، شارٹ شارٹ رہنا جیڑا۔ دو دن پھر اساں کول، انشاءاللہ۔ تے کوئی کتنے ٹائم تک کم کرنے ہو؟ راتی 2 تک۔ 2 تک؟ جی۔ تے سویلا کی پھر 2 بجے اٹھنے ہو؟ 10 بجے۔ 10 بجے، ظاہر جی راتی 2 بجے سونے، تے ظاہر سویلا جیڑے اٹھنے، او وی لیٹ اٹھنے۔ تے باقی ایہا کم کرنے ہو، ہور بھی کم ہے؟ فی الحال اجا میلاد نا مہینہ ہونا جی، باقی کوئی کم نہیں۔ اسی ایزی کم ہونے۔ اے جا کم تساں کرنے ہو، کسا کمیٹی نے انڈر کرنے ہو یا اپنے تھرو؟ بس کمیٹی ہے جی، اساں نے سارے سنگی دوست ہیں۔ کیا نام ہے کمیٹی نا؟ کوئی نام ہی آیا کون؟ جی، فرینڈز میلاد کمیٹی۔ فرینڈز میلاد کمیٹی۔ کتنے کو تسی دوست؟ کافی دوست ہیں جی، کوئی انگلینڈ چلے گئے، کچھ ادھر سپورٹ شپورٹ کرنے سارا۔ ظاہر انگلینڈ نی سپورٹ بغیر تے نظام نہیں ہونا۔ تے باقی تکو جی سارے دوست حضرات اور بھی کماں چ لگے، بزی ہے سارے اپنے کماں چ، ذرا ڈسٹرب کرنا چنگا نہیں لگنا۔ جی ماڑے دوستو، چھتروہ بازار چ موجود ہاں، تساں تکو ہے لائٹنگ جیڑی سجاوٹ ہوئی ہے، اس جگہ ہوئی ہے بازار سجاوٹ، باقی ہور کتے تکو ہے تساں کی سجاوٹ نظر نہیں اچھن لگی، ادھر تساں تکو ہے کوئی سجاوٹ نہیں، اس تو اگے تساں تکو ہے تساں کی لائٹنگ نظر اچھنی ہوسی۔ اتھے اٹھ دس جیڑیاں دکاناں ہیں، انہاں پر لائٹنگ کیتی گئی ہے۔ باقی ہور بازارے چ اگر تکو ہے، تاں تساں کی ہور کوئی اتھے لائٹنگ نظر نہیں اچھن لگی۔ جنوں اس طرح سجاوٹ نہیں ہوئی ہے، جسے پچھلے سال ہوئی سی یا ہوراں سالاں چ ہونی رہی ہے۔ مسجد آلی گلی چ اساں موجود ہاں، تساں تکی سکنے ہو، لائٹاں انہاں لائیاں سائیڈاں پر، کوئی سبز ہے، کوئی سرخ ہے، تے اوپر تساں تکو ہے۔ تلا شلا لگا، سارے حضرات اے لگے۔ اے میں تکی تے فون پر لگی پے۔ اے کرو، ہیلو، ہیلو۔ ادھر استاد نے فون لایا ہوا ہے۔ او ذرا لائٹ شائٹ دئی رہے انہاں کی۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ کم کتھا پہنچیا؟ منہ پھیرے، منہ پھیرے۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ ناصر۔ ناصر، اتھا چھتروہ نے ہو؟ جی۔ مقامی؟ جی۔ تے کتنے دیہاڑے ہوئی گئے تساں کی کم کرنیاں؟ دو دیہاڑے ہوئے نے، ہن شروع کیتا۔ ہن کم شروع کیتا نے؟ لیٹ کیاں شروع کیتا نے؟ مڑے ہی کوئی نہیں، نکے نکے سارے۔ بڑے اچھنے کونی؟ سدنے پینے۔ بڑے شرمانے۔ تے اساں پراپر کم جاننے آں بجلی نا۔ دو ترے سال بھی لانے سا پہلے اوپر ادھر۔ تھوڑی اجازت نہیں لبھی۔ اس ویلے اساں کئی جا موجود ہاں؟ اس ویلے اساں محلہ خانقاہ جامع مسجد۔ محلہ خانقاہ۔ جی۔ ٹھیک ہے، توڑو توڑ تساں گلی سجانے ہوئے یا ادھی ہوسی ہے؟ اگے اتھا میں تکیا کہ پارک بھی بنانے ہونے ہیں۔ ہاں، اتھا بناساں۔ پارک جب بنایا نے کونی؟ بس شروع کیتے ہیں، فوارہ ذرا سیٹ کیتے۔ او بھی سامنے بناسو؟ جی۔ مڑے یا خالی لائٹنگ کرسو؟ اور مڑے۔ ٹھیک۔ رہی گئے دو دیہاڑے۔ جی۔ دو دیہاڑے سارا کچھ کلیئر ہوئی جاسی ہے؟ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ سامنے تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سجاوٹ ہوئی ہے اس مسجد نی۔ ادھر سجاوٹ انہاں کیتی ہے تے باقی اے مسجد بھی انہاں کیتی ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انہاں مسجد سجائی ہے۔ جی ماڑے دوستو، اساں اتھے ہی چھترو مقام پر موجود ہاں تے اتھے ویڈیو بنائی رہے ساں تے اساں کی بھاپا ہور لبھے نعمان شوکت صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی الحمدللہ ٹھیک ٹھاک۔ تساں سناؤ؟ اللہ کا شکر ہے۔ کدھر پھرنے پے ہو؟ اتھے چھترو وچ فرینڈز میلاد کمیٹی جس طریقے نال ہر سال اتھے الحمدللہ جشن عید میلاد النبی نے موقع پر بازار کی سجانے تے او حسب معمول اتھے لگے۔ تساں تکنے پے ہو، تساں ویڈیو، ٹھیک ہے، باقی بھی بنائی ہوسی الحمدللہ۔ او پچھے دروازے وچ نے پے۔ جی جی، تے میں او تکنے تے آساں انہاں کم کتنا کوئی الحمدللہ تے تساں ملی گے ہو۔ تے جس طرح کم پچھلے سال ہویا سی، اس طرح ہی یا کوئی کمی ہے اس ویلے؟ جتھے تک میں تکنا پیا کہ اتھے باقی علاقے تو علاوہ اگر اتھا میں تکاں تے دن بہ دن اضافہ ہوئی رہیا۔ صحیح۔ اتھا اضافہ ہوئی رہیا، جی۔ اس جگہ اضافہ ہوئی رہیا، مطلب اس پارک اضافہ ہوئی رہیا؟ پارک اچ اضافہ ہوئی رہیا۔ بازار اساں تکیا، اتھا اساں کی ایسا ماحول نہیں نظر آیا۔ جی، بازار اچ کچھ کمی ہے، لیکن جیڑی اے فرینڈز میلاد کمیٹی ہے نا، اے الحمدللہ ہر سال ایک نئے تو نئے چیز پیش کرنے۔ تے جنوں نہ کیا نواں پیش کیتا ہے کوئی اتھا؟ جنوں اے جیڑی اے نال سائیڈ پر جگہ سی نا، اس کی نا پلین کیتا، ٹھیک ہے، تے کرا مرویا، ٹھیک ہے، ٹھیک۔ تے خاکہ بویا نا، تے باقی اے کچھ تے پارک بھی، اس پارک چ نا اساں آکھی سکنے آں کہ فوارے لائے، چھتریاں لائیاں، ٹھیک۔ تے اس تو بعد آرٹیفیشل بوٹے بھی لائے نے، صحیح۔ تساں پہلے دسے بھی ہوسن۔ ٹھیک، مطلب کہ پارک جنوں نا بڑا کیتا ہے۔ جی، جی، پارک ہی بڑا کیتا ہے۔ تے باقی تساں کدھر آئے سو، تساں وی اتھا کوئی کم شم کرنے ہو یا کیا؟ جی، جی، جتھا تک ہوئی سکنا اساں کم کرنے آں، لیکن بیسیکلی میں تکنے تے آساں کہ کم کتنا ہوئی گیا اتھے، تے اس نے حوالے نال کتنا کم باقی رہنا، تے میں خود وی ولاگنگ کرنا آں، ٹھیک ہے۔ تے اس نے حوالے میں تکنا سا کم کتنا ہویا تاکہ میں وی، صحیح، ولاگ بناں، لیکن میں انشاءاللہ جیڑا میں خود ولاگ بناساں، میں انشاءاللہ 12 ربیع الاول نی رات انشاءاللہ بناساں اتھے۔ باقی اساں اتھا تکیا کہ لائٹنگ اچھو ہے تے آن کرانی پینی ہے پہلوں۔ ہاں، او ظاہری گل ہے، اس نے وچ بھی ایک چیز اے آ کہ تساں ہر چیز پہلے ہی دسی اور سو پھر او تجسس جیڑا ہے نا، او باقی او نہیں قائم رہنا۔ نہیں رہنا۔ جی، جی۔ ترٹی جانا۔ ترٹی جانا۔ تے پھر اس نا مطلب اساں جیڑی ویڈیو لانی پیسی، آخری ڈے لانی پیسی ہے؟ بالکل، اساں تساں کی انوائٹ کرنے آں، دعوت دینے آں کہ تساں 12 ربیع الاول نی رات اچھو اتھے، انشاءاللہ ساری لائٹنگ آن ہوسی۔ جتنا انہاں کم کرنا باقی رہنا، انہاں دوواں دناں چوں کم کرسن، تے اساں تساں کی آکھساں کہ تساں لازمی 12 ربیع الاول نی رات اچھو اتھے، ٹھیک ہے۔ تے تساں ضرور کوریج کرو، اپنے تکنے آلے کی ضرور تساں اتھے چھترو فرینڈز میلاد کمیٹی نی طرفوں جیڑی سجاوٹ ہوئی انہاں کی دسو۔ باقی اتھے کوئی میلاد نے سلسلے پروگرام وی ہونا ہے، کونی ہونا ہے؟ جی بالکل، تساں بڑا اچھا سوال کیتا۔ اتھے سالانہ پروگرام وی فرینڈز میلاد کمیٹی نے انڈر اتھے پروگرام وی ہونا، ٹھیک، جیڑا ہے ماشاءاللہ اچھے تو اچھا مقرر اتھا بلانے رہے، لیکن اس دفعہ انہاں وی آخیا کہ اساں پروگرام تھوڑا جہا چینج کرساں، ٹھیک۔ اساں اس دفعہ مقرر یا خطیب نہ اساں بلانے، اساں محفل نعت کرواساں، ٹھیک۔ جس نے وچ عالمی شہرت یافتہ جناب طاہر قادری صاحب کراچی تو تشریف لاسن، تے ٹھیک۔ اساں تساں نے تکنے آلے ساریاں بھیناں بھراں کی انوائٹ کرنے آں کہ تساں اتھے محفل میلاد پر تساں اچھو۔ جی بالکل، جیڑی محفل ہوسی او 14 ربیع الاول، مورخہ تساں 11 اکتوبر آخی سکنے ہو۔ ٹھیک۔ شام نے ٹائم عشاء تو بعد محفل ہوسی، چھترو نزد عیدگاہ۔ اس ویلے اساں چھترو بازار نے اینڈ پر موجود ہاں، سامنے ساری نظر اچھنی ہوسی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لائٹنگ ہوئی ہے مسجد پر۔ تے تساں تکو اس پر جیڑی لائٹنگ ہوئی ہے نا، اسی چ ہر قسم نی لائٹ انہاں دیتی ہے، مختلف کلراں نی لائٹ دیتی ہے۔ باقی اساں ادھر وی پھرو ہے، تے اساں ادھر تکو ہے، تساں کی ہر طرف نہیرا ہی نہیرا نظر اچھنا سی۔ اے دو لائٹاں اساں کی نظر اچھنیاں سن، اے جیڑیاں ہیگیاں روشنی آلیاں لائٹاں ہیاں۔ جی ماڑے دوستو، اج اساں فوٹیج تکی ہے، یقیناً اساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اے جیڑی فوٹیج ہے سی کہ عید میلاد النبی نے سلسلے جیڑیاں تیاریاں کیتیاں گیاں، اس پر سی، تے اساں کوشش کیتی ہے جتھے جتھے لائٹنگ ہوئی ہے، اساں کی ساری دسی جائے۔ ہن تساں کی اساں اجازت دعانی، تساں نی خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو گھنی تے حاضر ہونے رہساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔